Bi alhado kaŋ saba nda jirbi 6 August hando ra, jiri 2023 no Nizer laabiizey na care margu Ɲamay stadiya ra ga cabe kaŋ ngey go soojey banda. Koyne, Nizer laabiizey kaŋ go Beljik laabo ra bumbo na ngey marga te bi. Wa furo YouTube ra ga naanu iri se subscribe. Yaadin araŋ m'i gana Facebook boŋ, gaa no araŋ ga di laabaari tajey. Nizer laabiizey fatta ga cabe soojey kaŋ na hino ta se kaŋ laabiizey go i banda. Bi alhado day no laabiizey na care margu Seyni Kunci taawuziyaŋ kalo ra kaŋ go Ɲamay. Nango kaŋ i tabbatandi kaŋ i mana dooni ga marga din dumo te Ɲamay ra. Zanka kayna, dattijo, da wayborey bumbo mana ta i ma ngey naŋ banda. Yaadin Nizer laabiizey bumbo kaŋ go Beljik laabo ra da gorey bumbo fatta bi ga cabe adduɲɲa borey kulu se kaŋ ngey go Nizer laabiizey banda da soojey kaŋ na hino ta se. Koyne, i na ŋwaarayyaŋ te laabo se jine koyyaŋ wane. Sanda mate kaŋ Alhaji Adamu Useni kaŋ i ga bay da Alhaji Pasto kaŋ go Beljik da gorey na sanno te nd'a. Irkoy suujo da hallaso a ma tabbata araŋ kulu marganta ga kaŋ go ne da borey kaŋ go fuyaŋ da alsilaama kulu. Mo bo, mo bo, mo bo. Sohõ kulu no mo bo, wala i ma ne sohõ kulu no dirawo sintin. Zama hari kulu kaŋ borey di sintina, to bananta, nga no boro kulu ga ŋwaaray a ma ciya ihanno. Wo-din se no zama sanni ay ga ne Irkoy m'i no kokoro hanney. Mate kaŋ iri kulu di nd'a, haŋ kaŋ te Nizer kaŋ mana bay ka te Nizer ra ba ce fo. Kaŋ dottiji zeeno, zanka, wayboro, alboro, sintina ne kaŋ i kulu fatta ka cabe kaŋ ngey go soojey wo banda, ka cabe kaŋ ngey ga ba Nizer laabo, ka cabe kaŋ ngey ga Nizer laabo boonay. Wo-ne hari no kaŋ mana bay ga te. Ba neewo iri jama wo ra gonda boroyaŋ kaŋ mana bay ga fatta sooma-sooma fo ma ga, amma fondo ra i kulu fatta ga cabe kaŋ ngey ga ba laabo, ngey ga ba laabo ma bisa laabu kulu. Wo-ne se, hay kulu kaŋ ti Belgique, Nizeriyaŋey kaŋ go no, i kulu no margu ne hunkuna. Arnibel ga ci association sata kaŋ go Nizeriyaŋey kulu se neewo jine. I kulu marganta, i go ga cabe, i go ga mo ga ngey gaabi, da ngey sãa, da ngey anniya kulu daŋ ga soojey wo gana kaŋ jine Abdurrahmani Cani go. Iri ga ŋwaaray mo soojey wo ga, i ma haggoy nda laabo, i ma mo kande lakkal kanay laabo ra, kaŋ zuru ga daray, lakkal kanay kaŋ te borey se hanga maarey. Nangu kulu kaŋ a go, i m'a ceeci ga kande. Iri kwaarey say, iri borey bu, iri borey dira. Da lakkal kanay ka, hunkuna, Nizer talka, hay kulu no a si ga du kala lakkal kanay. Da lakkal kana din si no, yaadin ga Nizer bumbo no si no. Araŋ ma bay, da Nizer borey si no, Nizer si no. Da lakkal kanay si no mo, jama si no, borey si no, yaadin ga may no boro ga may? Wo-ne ma ga iri ceeyaŋo ka ci, mate kulu kaŋ i ga te, i ma bay mate kaŋ i ga demokarasiya daŋ nd'a. I ma bay mate kaŋ i g'a sinji nd'a, kaŋ ga naŋ baara-baara ma ban, kaŋ ga naŋ nukandi ma ban, kaŋ ga naŋ filaana no, manci filaana no ma ban. Nizer, iri kulu ɲa fo, iri kulu baaba fo, dumey kulu afo, bora kulu te afo. I ma si yadda siyaasa wo-ne dumi, wala siyaasa wo-din dumi, kaŋ ga borey fayanka-fayanka, a ma te Nizer laabo ra koyne. Wo-ne yaŋ ga ci haŋ kaŋ iri ga ŋwaaray, sena da mukaara nga bidal i passe no araŋ naŋ baani.